नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं अपने डुग्गर दा इक होर सोआद, जेह्दा नांऽ ऐ सुहांजनें दी जड़ दा अचार। एह् जेह्ड़ी सुहांजनें दी जड़ ऐ, एह् निक्के बूह्टे दी गै कड्ढने पौंदी ऐ। साल दे अंदर गै बूह्टे दी जड़ जेह्ड़ी ऐ, ओह् कड्ढी लैंदे। केईं बारी इसी लोक सुहांजनें दी मूली दा अचार बी आखदे न। एह् जेह्ड़ी एह्दी टैप रूट होंदी ऐ जां जेह्ड़ी एह्दी मूली होंदी ऐ, इसी कड्ढी लैंदे ते इसी धोई-धाइयै एह्दा अचार पांदे। जेह्ड़ी ताजी जेह्ड़ी मूली ऐ, ओह्दा अचार ते मता गै सोआदला होंदा, पर बजार च सानूं जेह्ड़ी थ्होंदी ऐ, पता निं कदूं दी पटोई दी होंदी ऐ। फ्ही बी अज्ज में बजार लब्भी ही ते में लेइयै आई आं। एह् जेह्ड़ी सुहांजनें दी मूली ऐ, एह्दे गुणें दी जां एह्दे फायदें दी जेह्ड़ी गल्ल ऐ, ओह्दी जिन्नी बी तारीफ कीती जाए, घट्ट ऐ। में बार-बार आखनी आं कि सुहांजनें दे बूह्टा जां होर मते सारे बूह्टे धरती आस्तै कुछ इन्ने जैदा बरदान दा कम्म करदे न कि इʼनेंगी अस भगवान रूप गै मन्नने। एह् जेह्ड़ी मूली ऐ, केईं लोक एह्दे गोल-गोल पीस बी करी लैंदे न, टुकड़े न्हाड़े, ते केईं जेह्ड़े न, ओह् इʼयां थोह्ड़े पतले, लम्बे-लम्बे करदे न। में अज्ज एह्दे लम्बे-लम्बे गै कीते न। जिसलै अस इसी छिल्लने आं, ते छिलदे टाइम एह्दा जेह्ड़ा बाह्रला छिलका चढ़दा, ओह् अस कड्ढी लैन्ने, ते इʼयां गै इसी पतला-पतला कट्टी लैन्ने। भाएं तुस गोल कट्टी लैओ, जां फ्ही लम्मा-लम्मा कुतरी लैओ। ते ओह्दे बाद किश लोक केह् करदे न, इसी उबलदे पानी चा कड्ढियै थोह्ड़ी जेही धुप्प लोआंदे न, पर इत्थै में जेह्ड़े न, इसी सिद्धा गै झस्सियै चाʼर पाना। इत्थै में दो चमचे जेह्ड़ी ही, ओह् मेथरे ले हे ते दो ही चमचे लेई ही सोए, ते कन्नै में लेई ही ओरी, जिसी राई बी आखदे न, साबुत राई लेई ही में कोई डेढ़ चमचा। इʼनेंगी में कड़ाही च पैह्लें सुक्का भुन्नी लैना, ताकि एह् जेह्ड़े मसाले न, एह् थोह्ड़े हारे, जां अगर एह्दे च माइस्चर होऐ, नमी होऐ, ते ओह् निकली आए, ते फिर थोह्ड़े हारे पक्की जान। पैह्लें में एह्दे च थोह्ड़ा गै तेल पाना, तां कि जेह्ड़ा एह् चाʼर ऐ, एह् जैदा तेल, इसी जरूरत निं होंदी। एह्दे च में थोह्ड़े हारे, इक चमचा हारे पाई ले बसार, ते कन्नै गै पाई लेई सुहांजनें दी मूली, जेह्ड़ी असें कट्टियै टकाई दी। एह्दे च दुद्ध कोला बी जैदा, तुहानू पता गै होना शायद केईं लोकें गी, कि एह्दे च कैल्शियम होंदा, प्रोटीन इन्ना जैदा होंदा। इस बूह्टे दी जड़, फल, फुल्ल, पत्ता, मतलब कोई ऐसी चीज है निं ऐ जेह्ड़ा कम्म च नेईं आंदा। दूआ निक्का इक कड़ाहू में रक्खी लेआ, ते अजकल्ल गरगल जिʼयां अजें पक्के निं हैन, ते में इत्थै निंबू दा गै खट्टा पान लगी आं। किश लोक केह् करदे न, पैह्लें इसी झस्सियै रक्खी लैंदे, जां फिर जिसलै एह् थ्होंदी ऐ, ते इसी धुप्पा सकाइयै रक्खी लैंदे। ते जिʼयां गरगल पक्कना शुरू होई जंदे, फ्ही इसी गरगल दे चाʼरै च झस्सी लैंदे। पर में इत्थै मोटे बड्डे निंबू न, में एह्दे खट्टे गी पैह्लें तड़का लाई लैना। ते कन्नै में ओर बी, जिʼयां तुसें दिक्खेआ, पाई दी ऐ। तुस चाहो ते किश लोक एह्दे च विनेगर, मतलब सिरका बी पाई लैंदे न। इत्थै में कश्मीरी लाल मर्च पाई लेई ऐ खट्टे च। खट्टा में कच्चा निं पाया, क्योंकि कच्चा खट्टा जेह्ड़ा ऐ, ओह् चाʼर गी खराब करी ओड़दा। ते इत्थै में एह् कुट्टी दी मर्च पाई लेई, दो चमचे में एह्दे च पाई लैना लून, ते बस असें इसी हून आस्ता-आस्ता पकाई लैना। ते एह् जेह्ड़ा मसाला असें त्यार कीता हा, इत्थै में सारा गै पाई लेआ। जिʼनें लोकें गी मसाला घट्ट पसंद ऐ, ओह् थोह्ड़ा एह्दी क्वांटिटी जेह्ड़ी ऐ, उसी घट्ट बी करी सकदे। पर मिगी चाʼर जेह्ड़ा ऐ, ओह् जैदा मसाले आह्ला गै शैल लगदा, ते में इत्थै सारा गै पाई लेआ। किश लोकें गी खट्टा जैदा पसंद होंदा, ते ओह् खट्टा जैदा बी पाई सकदे ऐ, पर में इत्थै जेह्ड़े न, त्रै निंबू पाए न एह्दे च, बड्डे-बड्डे, ते कन्नै गै पाई लेई असें ओर। बस इसी असें थोह्ड़ा जेहा पकाई लैना। पर अगर तुस चाहो, अगर तुस इसी पकाना निं चांह्दे, ते तुस इसी फ्राई बी करियै रक्खी सकदे ओ। पर में इसी थोह्ड़ा जेहा इत्थै राड़ लोआई लैनी ऐ। जरा सारा इसी में कोई 2 मिंट आस्तै खट्टी लेआ, तां कि जेह्ड़ा साढ़ा अचार ऐ, एह् थोह्ड़ा जेहा नरम होई जाए। असें एह्दी सब्जी निं बनानी। तुसें इसी दिखदे रौह्ना कि अचार जेह्ड़ा थुआढ़ा, ओह् थोह्ड़ा खड़ा-खड़ा रʼवै। ते बस, जेह्ड़ा तुसें खट्टा जेह्ड़ा पकाए दा हा, एह्दे च में रंगदार मर्च पाई ही, कश्मीरी लाल मर्च। इसी बी असें खट्टे गी एह्दे बिच्च गै रलाई लेआ। थोह्ड़ी हारी पाई लेई कलौंजी, ओह् थुआढ़ा मन ऐ, अगर तुस पाना चाहो ते पाओ, नेईं ते रैह्न देओ। बस, एह् दिक्खो हां, चाʼर साढ़ा हून त्यार ऐ, इसी तुस चाहो ते 1 सैकंड आस्तै फिर पकाई लैओ। ते अगर फिर तुहानू लगदा कि तुआढ़ा चाʼर थोह्ड़ा कच्चा-कच्चा ऐ, क्योंकि में जिʼयां तुहानू सनाया कि जेह्ड़ी ताजी मूली जेह्ड़ी ऐ जां ताजी जेह्ड़ी एह्दी जड़ ऐ, अगर तुस उसलै-उसलै गै कड्ढियै लेआंदे ओ ते ओह्दा चाʼर पांदे ओ ना, ओह् फटाफट बनी जंदा। पर जेह्ड़ी तुस बजार आह्ली लेआइयै पांदे ओ ना, इसी थोह्ड़ी जेही नरम करी लैओ, मतलब पकाना निं ऐ। अजें बी एह् चाʼर जेह्ड़ा ऐ ओह् इʼयां दंद कन्नै कुतरियै गै खाने आह्ला ऐ। बस एह् दिक्खो हां, साढ़ा चाʼर त्यार ऐ। एह् जेह्ड़ी सुहांजन ऐ, एह्दी जिन्नी तरीफ कीती जाए घट्ट ऐ। एह्दा अचार जेह्ड़ा ऐ, एह्दी हर चीज जिʼयां में सनानी ऐ, बड़ी गै कीमती ऐ। बनाएओ जरूर एह् चाʼर, खलाएओ सभनें गी ते सनाएओ फ्ही कनेहा बनेआ थुआढ़ा अचार।